သူနဝ်ꩻ ဆင်းပန်ကစား။ ဆင်းပန်ကစားယို သူအမွှေးပတယုံ။ ထောက်ရ ထောက်ကျွန်တော်မီးနဝ်ꩻ။ အဘိုး နှုတ်သမ်ဒုန်။ အံႏဖူနေ။ စီဒုံ ဘီယို အဝ်ႏနေ။ အိုး မော်တော်မိုင် မောင်းခမ်းကို စီဒုံ ဘီယို အဝ်ႏနေ။ စီဒုံရဲ့ အံႏထေး ဘီယိုခါꩻ။ အမွှေးတဲ့ တနာတင်ခန်းတွေ ကတူး။ ထုံးနေ ထုံးနေ တဒုံလင်နဝ်ꩻ။ ကိုယ်ကောင်းတမ်း။ ပေါ်ပါဆိုင်တာ အံႏယူစီနဝ်ꩻ ပထမအစ်တဲ့။ ပေါ် အလိုꩻမာꩻထာꩻမာꩻနဝ်ꩻတဲ့ တပျော်တဝ်း၊ အလိုꩻပတ်ဘောလုံး တပျော်တဝ်း။ ပေါ် လိုꩻသီး အံႏကင်ထောက်ရ ပျော်ကျွန်။ အိုး။ ပေါ် လိုꩻပတ်ချီဘောလုံးနဝ်ꩻ ဟဲရီနေတဲ့။ ဟဲရီနေ ရှိတလောတဝ်းယို။ သူ့စေတုံးခွေ။ တမ်နုတ်တမ်သမိုင်းယို အဘဲ အနမန် နမန်လင်ကို ခေါ်တဲ့ဖဲသူ။ လိုꩻမျိုꩻ မိုင်မ။ ဘီယို အဝ်ႏနေ။ သင်ဖပါမာꩻတဲ့ တလေပါလမ်း ငန်းရန်လို့ဒီယို။ မန်းငဝ်း အဝ်ႏနဝ်ꩻ ဟဲ့၊ အလုပ်အကိုင် ဒို့မပိုင်၊ အစားအသောက် ဒို့မကြောက်နော်၊ ပါယိုရှိကွယ်။ ရဲ့ အမှား အစရိတ် တစ် လျော် ခေါ်။ အိုး အီလက်သေးဆူ။ သမ်စေ့နိုင် တမန်အံႏ တမန်လုံလုံငွေနဝ်ꩻ။ မင်းအံႏနေ။ မင်းလက်နေ။ ဝီနေ။ အိုး အံႏယို အမ်မောင် လိုဟဲ့ ကျမနမအမတဲ့ အလိုꩻနကူဒုံး။